For six brothers' life murdered and slandered, slain by Kuki refugee narcotic terrorist group in Leilong Befai village, Kangpokpi District, Manipur. We are here to remember who they were, to stand with their families and to refuse to let hatred have the last word. Thank you all for being here tonight. We have gathered by candlelight to remember, to grieve and honor of our six brothers. In this quiet space, every memory and every tears is welcome. Pastor Kenpibo, Reverend Manu Thiumai, Khenrong Wibo, Khenri Lungbo, Dilip Thiumai, Kili Wangbo. So to proceed our program of a candlelight vigil program. Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town. Candlelight vigil program in memory of six slain Naga. Date 16 June 2026. Date time 6:30 PM. Jukhaira i maipiu Wisanbo, former church secretary, Tendon Jai. Letpadbo kheng, Mr. C.H. Khunibo, associate pastor. Kadun cham, 3 minutes each. Mrs. Lungwang Linliu Chawang, women representative. Two, Mr. Jimris Pamai, men representative. Three, Miss Piki Liu, youth representative. Kawicham D, lighting of candles. Mr. N.K. Kairi Niumai, pastor. Kanambo lui, Aliu Tinggen Wangtang Sai, Christian Maduilui 389. Kanam kheng, pastor. Haisi thainai chuan aliu takum rabo tenriam me. Mr. C.H. Chunibo, associate pastor. Wangzat ting ting lu suwi ya. Tinggen lam bambo, aliu chamai nalam si masan kabambo, aliutu kadam mapiu Tingwang. Thainai, aliu singnamai, khang charoktu, maidungniu, minnujiu, jutadjiu manam hangga, paliu ringting, kam maha khai kamibo jengniu, paliutu maningtaobo thiujiu, de, paliu naonamai, pagu phumlingmai, pakiriang rui maidungbo, chariu hung chambo thiujiu, aliu Jalukie Town, Liangmai phumlingga kabam maidung de, thainai, kabenbo, chami pong ponlujiu, paliutu maningtaobo madan thiujiu, aliu tadkiura wang maduijiu bamme. Aliu pum, aliu ladlui, aliugu pating pon pakhiangnase Rapiu nabengga pikhai-e. Tuhoi gasu, aliugu aruangbo loimak thin, nahiupuina masanmainiu, majang lujiu, aliu riga tatien thiukhai khailo. Aliu lam, si masan kabambo, Piu Tingwang, aliu liang liang khaira, aliutu kati khaira, aliutu kachu khaira, aliu dampao Tingwang khuga, Jesu Khrista zangga kumjiu kheng-e. Amen. Kadon gasai, kadun cham. Karaiboga, Mrs. Lungwang Linliu Chawang, women representative, paniu wang, wan lurai lulo, sibo sai, sibo donga, maipiu Jimris Pamai, men representative, paniu pachaliboga lululo, sibo saiga chiujiu Miss Piki Liu, youth representative, chiujiu council leng pating mare khai-e, paliu wang pating thinai si thin lulo chiubo si. Rai katuboga, aliutu damkhaibo Piu Tingwang tu dijiu thonne, palamra pawibo jengniu, nthainai aliuleng pawan kuibo haisi pikhai bi-e. Chiujiu paniabo ga sira, wangkhaijiu kabambo, kating kana, katheng kadi, mathiutu thonkiu-e. Nliu riga Tingwang thoidam khaibo thiulo chiubo dinkhai-e. Program haisi taliu khai bam tadi, nangliu wangkhai makge sai, palun haisi wila mira-e, chiudi nangliu wangkhai kabibo jengniu program haisi wijiu tadkiu lune chiubo malumme. Chiusai, haiga i wangchapjiu kabambo haisi, on behalf of Jalukie, maipui maidung, Liangmai puidung mathiu malin thiujiu, aliu lungkim kamakbo, aliu lung sao kiu ngam lakbo, masim kiu ngam kalakbo lad haisi khatnia dinkhai nijiu wangchapjiu bamme. Chiusai, palamra delo chiusai, ndanai wang kamibo, jengtung kariu sumkiu, karam hiu, tingkum 2026, 13 May 2026. Bonai aliuniu kungbo aliu singna, six Naga innocent, haimaidungtu haisi, Leilon Vaiphei, Kuki village ga Women Society maidung haisiniu minlujiu, Kuki terrorist, Kuki militants maidung khuga pikhai-e. Kuki militants khatdi Kuki terrorist maidung haisiniu, paliu lungchun ga chalung kasabo, wa khatnadi hajiu, chakhao lungchun phunglujiu, aliuniu kungbo, aliu singna maidung, six Naga innocent maidung haisitu, langchar leng chami dinbo kumjiu, paliu phao haisitu din tap taplujiu, paliutu kam hakhai mide. Haijeng gasuniu thainai aliu haisi, aliu lung makge, aliu suini makge, aliu luni makge chiujiu candlelight vigil program haisi Jalukie town ga tadkiujiu bamme. Aliuniu aliu lung makge, aliu suini makge, aliu luni makge chiujiu aliu kilung ga tao mi makjiu, aliu bam ga bam mi makjiu, aliu gu tingkam, aliu ngamkam, aliu khon haisi din thainai senpad khaine jiu haibo bamga aruang khaijiu bamme. Maning khaiboga, aliu gu karingting ga chiudi chiu matai kamakbo, aliu gu karingting ga ngaodi ngao matai kamakbo, chiudi chiu jat kamakbo, ngamkam haisi thainai Kuki terrorist maidung haisiniu, aliu singna aliuniu kungjiu kabambo six Naga maidung haisitu paliuniu slain kamkhai mide. Pamao hajengjiu, paramba hajengjiu, dibo jeng nilo chiubo di aliu silu makjiu, wadi kasabo makum kamakmai, wadi maitu chari thiura maning kamakmaidungtu, Kuki terrorist maidung haisiniu kamshat khai mide. Haijeng gasuniu thainai papuimaidung mathiu malin thiujiu, aliu lung makge, aliu suini makge haibo gu ngamkam haisi, aliu luni makge haibo gu ngamkam haisi chiujiu, state government Manipur ga kabammaidungtu di appeal thiukhai-e. Sirana makjiu India government tu di appeal thiukhai-e. Majatbo lungky ga maksai kalangbo lungky ga haibo gu justice haisi phungwang khai maksai, suilakge aliu papuimaidung di, aliu lungki makge chiubo haisi madu pad khai-e. Haichiujiu kanambo ga sira, thainai chungjiu kabambo kikhun maidung, chariujiu kabambo kikhun maidung, singna maidung, naliudungtu pisikhai-e, naliudung khuga tacham haisi wangtang khai-e. Naliu chariujiu bamme, aliu di naliu salam phansui chariujiu bamme. Naliu kapjiu bamme, aliu si-e, aliu di naliu saisuijiu kapjiu bamme. Naliu nahmaidungtu, naliu kinahmaidungtu haichiujiu, Kuki terrorist maidung niu, Kuki militant maidung niu paramba hajengjiu, pakeng palam hajengjiu, gimiboga naliu chunsajiu kabambose, aliu di naliu saisuijiu aliu chunsajiu bamme, aliu lungmakjiu bamme chiubo haisi naliu khuga pisikhai-e, naliu khuga tacham dintang khai-e. Naliu lung chariu midulo, naliu di naliu lung nujiu midulo, naliu salam kadihpiriga chamai dekeng kha bamlo, naliu saisuijiu achun bamme chiubo haisi, thainai pad kamibo six Naga innocent kikhun ga chariujiu kabammaidungtu di pisikhai-e. Haichiujiu thainai aliu lung kamakbo, aliuniu suini kamakbo, aliuniu luni kamakbo, Kuki terrorist maidung niu thainai Leilon Vaiphei village gasuniu aliu singna maidungtu kam hakhai mibose, majatbo lungky ga Liangmaidung gu, katheng kadimaidung, papi para thiumaidung, naliu majatjiu palam pakeng haisi phiu masan pad khailo chiubo haisi aliu gu appeal ne. Tingkhai karabo sai haira niu kaloibo thiu tang-e. Raiboga, Rapiu Tingwang tu dijiu thonne, chiujiu thainai aliu aruangjiu kabam masai, chiujiu aliu chi singlamai, aliu kamai, chiujiu Kuki refugee maidungniu, chiujiu min lejiu, kam chariujiu, kam mathad lejiu, paliu pum kam maha mibotu, Chiujiu aliu lungniujiu, aliu chunsajiu, thainai aliu candlelight program hai, chiujiu bamra leng chiujiu kadin khai, mai hina wangkhaibo jeng gasiniu, mai hina rigadi Tingwang niu thoikhaibo thiumilo. Chiujiu thainai aliu chi singlamai, chiujiu paliu pum pipadjiu, chariujiu sai kami maidung sai saolo. Aliu gu leader thiujiu kabammai, pastor thiujiu kabammai, reverend thiujiu kabammai, Tingwang ngamkamjiu hiupuina khumjiu kabammai, chiujiu mariu charijiu, tingkai tingriu lengjiu, hiupuina khumjiu kabammaidung gu ringting, chiujiu Kuki refugee maidungniu, chiujiu paliu gu ringtingse, chiujiu kam maha kami tingga, thainai aliu Liangmaidung di, chiujiu Jalukie town kabamdung di, aliu lungniubo, aliu gu lungniu maksai aliu chun kasabo si, chiujiu aliu sharing kam macham khai khe, chiujiu aliu mathiu wang khaijiu bamme, main department lamgu, chiujiu inadi chiujiu representative thiujiu, aliu department sai lamnadi, aliu gu chunsabo, aliu lungtang kamakbo, chiujiu ladkeng kengkhat kengnia di, chiujiu aliu makhem thiukhai lujiu, chiujiu loira na kamkhe. Aliuniu kungjiu bambo, singna, Pastor Kenpibo, Reverend Manu, Phen Ruangwibo, Phen Rilungbo, Dilip, khatdi Kaliwangbo, maning makdakjiu, nangliu khuga kachariubo, khengga malakbo, kam mathadbo, nangliu ringting kam maha mibo, pad mibo si, chamai gu program makjiu, Tingwang gu program me jiu lukhai bamme. Nangliutu maningtaobo thiujiu, Liangmai kasu, Zeliangrong pui kasu, Nagamai kasu, khatdi kadihpake madai gasu niudi, nangliu jat leng, nangliu pum pipad khai mibotu maningtaojiu bamme. Di nangliu gu kikhun ga chunsa jengsabo padmi makra leng, najatmai, narammai, pawan machang Tingwang khuga khengjiu bamrabo-e. Sikumjiu, thainai tuan Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town gadi, nangliuniu kawibo tienkhai mibotu maningtaojiu bamme. Di nangliuniu, di nangliu gu kikhun riga, nangliu riga Arapiu Tingwang niu thoikhai mi sune jiu malum bamme. Naliu men wijiu tadrai bamniubo, main department lamsu haibo ladkengniu singnamaitu panui khai-e. Amen. Khuang thiujiu kabambo khatdi Khrista ga apui apiu thiujiu, chiakina thiujiu, kaphen thiujiu kabammai, aliu thainai haichiujiu candlelight service haise bamkhaira leng aliu wangjiu kabambo haise aliu di, aliu lung makbo maksai, aliu lung kachariubo, aliu lung kamanangbo, aliu di participate thiukhaijiu haibo program gasu aliu di Manipur ga haichiujiu aliu gu beloved brothers, khangcharok sai kamibo gu families, paliu gu churches, paliu gu, chiujiu kikhunmai khatdi paliu nammaidung khangtu aliu maning kataobo thiujiu wangjiu bamme. Sai i haise aliu Liangmai Baptist Phumling Jalukie Town gu, haichiujiu youth department lamsu representative thiujiu i chapjiu bamme. Aliu haikumbo program haise kabam haise aliu kungibo gasu makge chiujiu chunsabo maksai, amalung kapangbo, achun kasabo haikumbo gu program haise aliu lujiu bamme. Aliu di chiuga chariu magenthiujiu bamdaitu thainai aliu phumling khat thiujiu wang aruangjiu kabambo haisira Desiwa kadihpiri gasu magenthiujiu chariujiu wangbam tadi tu, aliugu Tingwang kabambo, aliu Rapiu Jesu Khrista khuga, kabenbo kabambo, kawibo kabambo, khatdi pagu mbiu haisira, pagu grace, pagu love, pagu mercy haisira, aliuleng kasabo siniu wadaogadi luthon makge kachiubo aliu malumjiu thainai wangjiu bamme. Sai, haichiujiu, sai kamibo kikhun maidung, di nam maidung khuga, haichiujiu iniu youth mai lamsu chalad sikhai kanibo sai. Aliu haichiujiu aliu chunsabo haise, nam tamtamjiu bam tadi tu, Manipur, Nagaland thiujiu bam tadi tu, aliudi aliu lungchun gasu, naliu kakapbo wan-ga, chiukhaibo wan-ga, ngao kakhaibo wan-ga, haichiujiu aliu chunsajiu, manangjiu, aliu lungchariujiu, naliu ni kengga, naliu magenthiu bamlo si kengga, aliudi thiu bamme kachiubo aliugu gesture haise-e. Sai, sironna makjiu thainai aliu wangjiu kabambo haisira, aliu paliu riga thoidam khaira, paliu riga pijiu Tingwang gu protection, Tingwang gu wisdom, Tingwang gu guidance, Tingwang gu lungsabo, Tingwang gu agi-manaibo siniu pi paliutu majang bamra jeng gasu aliu thainai paliu riga khengkhai raleng wangjiu bambo-e. Haichiujiu chara cham khat siniu haichiujiu dinkhai-e, nam khatga katamiubo, haichiujiu wangkhaibo wan-ga, namga chamai kabambo pakhiangna paliu lungchariu mi-e, nping mi-e. Chiujiu kabamboga maipiu khangkhat haisiniu wangjiu, pagu mithaobung haise punlujiu wangjiu chapkhaijiu, sigasu pijiu khat khat thiujiu, paliugu mithaobung gase pi paliugu candle haise pi paliugu light ga, pagu light gasu pagu mithao gasu chami gasu pijiu lukhai-e chiu-e. Sibo wan-ga khangkhat khangkhat thiujiu lukhaibo wan-ga, nammai mathiu haibo chami haise, sibo light haise lukhaibo wan-ga nam pakhiangna bin mide. Namga tamiujiu kabambo haise paliugu light gasu paliugu participate thiukhaibo gasu nam haise bin kalan lu-e chiu-e. Sai thainai aliu Christian mai thiujiu, aliugu Christian mai thiujiu, Khrista haise aliugu kabinbo mbiu-e. Jesus is the light of the world. Sai thainai Khrista niu aliutu ladtikhaibo gu kambiu haise ndelo, lungsa sikhai raleng, manang khai raleng, akhi khai raleng, gu khai raleng, manang khaijiu lung takiu khaijiu, aliu nkha khaijiu bam raleng-e. Sai sibo gu Khrista gu niu aliutu tacheng tajai, aliutu kati kakhaibo, Bible ladkeng thinjiu, aliu Christian mai khat thiujiu, thainai nang I di aliu haise aliugu responsible, aliu nde nkha khai ngamlo sai, aliugu kakhengboga, kheng bamme sibora namakjiu kakhengboga di tension khai lanjiu, paliutu aliu kangambo aliugu mbiu ndelo, aliu khuga kangambo ndelo sijiu thinjiu aliu di, aliu chikina, aliu ga, aliu phenmai, aliu nammai, aliu jatmai chariujiu kabamboga aliu di nkha khai raleng aliugu duty se, aliugu responsibility-e kachiubo haise niu mai thiukhai-e. Sai I Bible haiga haichiujiu dinkhai-e. 1 John chapter 4 verse 8 ga haichiujiu dinkhai-e. Whoever does not love does not know God, because God is love. Khatdi 1 John chapter 4 verse 16 ga haichiujiu dinkhai lane. And so we know and rely on God, on the love God has for us. God is love. Whoever live in love live in God, and God in them. Chiujiu Tingwang gu kakumbo haise aliu thainai chariujiu kabammai khuga, Tingwang gu lungsiat haise aliu lungchun ga bamjiu aliu di haichiujiu paliu leng maning kataobo, akheng ga ronna makjiu aliu di kangambo thinjiu aliu di kangkhabo thiukhai khe kachiubo, alungtang kamakbo haise haiga niu dinkhai-e. Amen. Thank you-e, speakers mai khangsum di wangjiu pating pon thinmuijiu tingmai bijeng-e. Tuhoisai, kawicham di lighting of candles. Aliu pastor niu wang pating thinmi sumi. Thainai tuan, Liangmai Baptist Church Jalukie Town mai gu program thiujiu, aliu sinamai, jengmane, pamalanbo, aro madui, di panui khaibo, thoikhaibo, di maningtaobo ngamkamboga, wangkhai bammai. Church member chiujiu wangkhai bammai. Di colony gu, colony ga kabammai chiujiu wangkhai kabammai. Jalukie Town ga kabammai chiujiu wangkhai kabammai. Di katam-tam mai tadi, chalungniujiu wangkhai kabammai mathiunatu, raiboga, aliu Rapiu Jesu Khrista jang gasu salam chiu chamjiu dinkhai-e. Sigasu wangkhai kabammai mathiunatu, thon thiu-e, kam chariu-e. Haikumbo pating pon wibo, very rare program ga, haikumbo program si aliu kamra machun makbo-e, maning makbo-e, di chadi chak makbo-e. Chiudi, pating pon sai suijiu situation aliutu compel thiujiu thainai di, aliu haibo program se thinsujiu bamme. Sijengniu haiga wang haiga bammai, aliu chunwijiu aruangbo gu program makge, aliu chunwijiu madui kabambo madui makge. Chiudi thainai aliu church niu organize thiujiu, church niu initiate thiujiu, di aliu gu association niu idea pijiu, di pating taliu khaijiu, aliu aruang kabambo sai, haiboga aruang madui se Christian perspective ganiu aliu thinpiujiu, Tingwang maken kam madira, di Tingwang changam tadam daora chiubo ningga aliu aruang bambo-e, madui bambo-e chiubo se karaiboga di madu khai-e. Chiusai aliu candlelight service aliu bamne jiu wang bamme. Chiusai candlelight service, lighting service, chiubo gu aruang madui haisira, aliu lung chariujiu bam kamibo, debo keng ganiu, debo lam ganiu, sise tu maningtaojiu aliu aruangbo madui haise kadihpiri bam hinaga, kam chunbo wan-ga, chalung kaniubo wan-ga, haise kam kabambo ngamkapme. Chiusai hai aliu kam bambo haisira, jengniu mimai, saithiuniu mimaira, aliu kam bamdi aliutu ngao tamibo-e, si tamibo-e. Chiudi aliuniu kam kabambo haisira, to comfort those who are still alive, including the bereaved family members. Tuhoi tuhoi ringkabammai di paliu kikhun maidung khang jiang kam matan khaira, di paliu lung kam matan khaira, kam ringa khaira, chiubo ningga aliu haise kam kabambo program-e. Chiusai haibo gu program, haibo gu aruang madui aga aliu kam kabambo sai, tadmibo, aliutu phuilujiu tad kamibo, kadihpiri maju tad kamimai gu pui tad tadi, naliu menwijiu tadlo, chiujiu aliu wish thiukhaibo, di aliu kam machunbo, haise madu khaibo ngamkam aliu kamjiu bamme. Chiusai haiga aliu maliu makge, makdi aliu chalad katan madin makge, chiudi aliu maliu mak bam tadi, aliu gu presence khatdi aliu aruang khaibo, madui kakhaibo siniu, aliu di jengniu mibo kikhun mai nai aliu di kangkhatde. Aliu di simai gu chariubo di, chabam kariubo se aliu phungcham bamme, chiubo gu madan se already aliu share kamibo-e. Sijengniu wang hai kabammai, aliu changam kawibo kamjiu bambo-e. Di wang hai kabammai aliuniu kam kabambo se pakeng palam kadibo bamjiu aliu aruang bambo-e chiubo di machun khu dinkhai-e. Chiusai aliu Christian mai thiujiu dekamjiu haikum aruang madui aliu kam bamjiulo, madui bamjiulo chiubo di aliu maning dailubo-e. Chiudi Christian mai jengniu aliu haibo aruang madui haisira, it express long prayer. Aliu wang chaplujiu, ntaolujiu di aliu maduijiu kam kabam haisira, aliu kakheng thiu kabambo-e. Aliu ladkengniu aliu khuan aliu ruapadjiu aliu kheng bam matadi, haise thiuniu chari wang kamibo kikhun tu Tingwang nang thoikhailo. Di paliu ringting loi kamimai tu di Tingwang pijiu nabam ngapi mathak lubo thiululo. Di paliu sailam pijiu jam tathiu chara, tathiu chari pijiu wangsai mi tulo chiujiu aliu palung palung ganiu aliu thoikhai bambo-e. Sijengniu haise, it's a long prayer. Aliu madujiu bambo-e. Chiusai aliu dekamjiu candle thinralo. Candle thinbo sira kabenbo-e. Chiusai aliu Christian mainiu Tingwang namaidung khang tu naliu si kadihpiri gu nbiu-e. You are the light of the world. Chiujiu aliu Bible ga aliu ngaolu-e. Chiusai Jesu Khrista si kadihpiri gu nbiu-e. Kadihpiri ga pa kabam mating, pa si kadihpiri gu nbiu-e. Kabenbo thin kabambo, kabenbo aliu thinpiujiu kam kabambo haisira Jesu Khrista sai kasuimai. Di Jesu Khrista gu nbiu aliu ngaotaojiu, di sibo nbiu tu aliu maningtao lanjiu, aliu di pakumjiu kabenbo nah chiujiu lungra chiubo ningga. Sigasu tadmibo departed soul haitu di pijiu Tingwang niu paliu pui siao thiukhaijiu, Tingwang gu kabenbo siniu paliu pui siaokhaibo thiura jengniu, di tuhoi ringjiu kabam maidung khang tu di haibo kabenbo candle haisiniu, benpaibo haisiniu nang pui, ang pui, tuhoi di pijiu siaojiu tadsan nanra chiubo ningga di aliutu pi maningtao kakhaibo khatde. Sijengniu thainai aliu kam kabam malamga haise, karai ga pisikhai-e. Chiusai akhulam siniu kadonbo share thiukhai lujiu aliu lighting candle haise bamne, sibo mathiu se kam lu misai aliu chalui khat thiune, chalui khat thiulujiu aliu mathiu mass spoken prayer bamlujiu aliu haibo aruang madui se saorabo-e. Chiubo si mathiu pisikhai-e. Chiusai tuhoi, thainai aliu haiboga ruang nkiujiu aliu sinamai, aliu kamai, aliu kinamai, aliu chimai, aliu rammai khang charao haisitu paliu sai kamibo ganiu di aliu lungtang makge. Chiudi paliu thak, paliu niu kasaibo paliu set haisira, aliu maning tang kalabo zai, maning tang kalabo ganiu paliu hamibo-e. Sijengniu aliu mathiu di, kachumai kasimai, Liangmai raniu makge, Nagamai raniu makge, kachumai kadihpiri pake madai gadi, chiu kuangmai si kuangmai mathiuse chalungtang makjiu condemn kam kamibo ngamkam khatde. Haimai khuga kamkhai kamibo. Sijengniu thainai, aliu aruangjiu kikhunmai nai aliu di kang khatde chiujiu aliu linjiu bambo-e. Chiusai kikhunmai khuga dinkhai nibo sai, aliuniu kahum bambo, aliuniu malum kabambo Tingwang sira, He is the God of all comfort. Aliu lungchun kam agi-manai khaibo, aliu lungchun kam jiu khaibo Rawang-e. Aliuniu kahum bambo Rapiu sira, He is the Father of mercies. Chalung kasabo, chalung sa kakhaibo Rapiu si aliu Rapiu-e chiubo aliu thainai, kikhunmai khuga di haibo message di ntangkhai-e. Sigasu Jesu Khrista se aliu pumtan-e. Aliu sun kamibo tingga, aliu ngamla kamibo tingga, aliu dungmai di nkha khaira kamibo tingga, aliu maningtaojiu aliu chiang ringrabo sai, He is our strength. Aliu pumtan si Rapiu Tingwang-e. Di aliutu, He is ever present in times of needs. Aliu kanang mating, poi machangga thainai di sunadi poi machangga aliutu nkha khairabo sira Tingwang-e chiubo si kikhunmai jengniu haise dinkhai-e. Di aliu kikhunmai di aliu mathiu tadi, aliu chamaina kathiubo jengniu, chamipum kathiubo jengniu, tazai kakhungbo jengniu aliu chakhumruibo chiubo di aliu kamjiu bamme, tinjiu bamme. Chiudi Tingwang namai jengniu aliu Guicham ngao lubo sai, Romans chapter 12 verse 19 ga ngao sai, Vengeance is mine. Chakhumruibo chiura Tingwang gu-e, aliu gu makge chiubo sai aliu masanjiu aliu ngao lu-e. Sijengniu kikhun maidung khang, aliu sinamai khang charao kikhun maidung khang, paliu naomai, paliu kinamai khatdi paliu kikhun, paliu puipiu maidung khuga haibo Tingwang chamkeng chiujiu dinkhai kanibo sai, Let us wait and long for God. Tingwang khuga aliu khunjiu, huijiu, phuijiu bamkhe. Tingwang niu wapakhiangnase kamkhai mira-e, pagu perfect time wangtang manai chiubo si dinkhai-e. Chiusai nang-i thainai, Nagamai thiujiu, Liangmai thiujiu, Zeliangrongmai thiujiu aliu madui kabammai, aliu gu mani makum di kengjiu bamme. Chiudi Bible ga Tingwang namai thiujiu aliu mathiu lukhai rabo sai, Let us wait for our God, who is the God of justice. Aliu mathiuse government khudi, state government khudi, CSOs leader mai khudi, katamdam wadi justice kamkhai sulo, justice pilo aliu madan bamme. Chiudi chamaina ra justice, injustice maina khu ra bamme. Chiudi Tingwang khuga ra kamajibo si ronna-e. Sijengniu aliu thainai aruang bambo Tingwang, zan ganiu aruang bambo Tingwang sira God of justice. Isaiah chapter 30 verse 18 ga aliu ngao lu-e. Chiusai Tingwang khuga aliu mangiu khaijiu bamkhe. Palamra Bible niu dinne, He is our stronghold, He is our rock, He is our fortress, He is our deliverer. Aliutu rankhaira, aliu mangiu khaira, aliutu sungkhai karabo pakhiangnase Tingwang-e. Sijengniu tu-e, ringjiu kabammai, Liangmai, Zeliangrongmai, Nagamai chiujiu kabammai, aliu haise maningtaojiu aliu lunglanna pageng bamme. Chiusai Tingwang se aliu, God is our refuge, our hiding place. Chiusai Tingwang khuga pakhaibo, Tingwang khuga mangiu khaibo makjiu wani di aliutu nkha khaira hai. If God is for us, who can against us? Aliu Romans chapter 8 verse 31 gadi phuisai aliu ngao-e. Sijeng mana Tingwang se aliu nkha-e, our help is in the name of the Lord. Thainai di, chunai di aliu ringting kabam then aliutu nkha khairabo sira Tingwang zan-e. Chiusai aliu Christian mai thiujiu aliutu repay no one evil for evil. Romans chapter 12 verse 17 ga aliu phuisai ngao-e. Kasabo di kasaniu kalan khailo, kasabo di kuibo di kalan khailo chiujiu aliu Bible ga ngao lu-e. Sise naleng-e, aleng-e, aliu mathiutu-e, Christian mai thiujiu ring kabammai aliu jengniu-e chiubo si dinkhai-e. Chiusai aliu kakungmai, pamai kakungbo mai thiujiu, kawi ngam kam jibo, changam kadibo kamjiu tenjiu thiujiu bamjiu paliu ringting loi kamimai, ha kamimai khang charao tu thainai aliu maningtaobo thiujiu nkiujiu bamme. Chiusai paliu thak, paliu niu haisira, chamaina niu express kamwang kalabo nrilam, paliura chariu khaijiu paliu ringting loi mibo-e. Di paliu tad kamibo sai di paliu lamga dinsubo tingga, aliu wadi beyond our imagination. Aliu niu maning tangsi kalabo. Haichiubo ningga paliu khuga pad kamibo si aliu mathiuniu si-e. Sijengniu, thainai aliu mathiu wanglujiu, paliu lamga aliu maningtaojiu, makumtaojiu, makhiam thiu kabam makumjiu, paliu khuga di, paliu aliu rongga bam tamine. Chiudi paliu tudi address thiukhai ni-e. Aliu thainai naliu nai, naliu kikhun mai nai, naliu naona mai nai, aliu kap ncham bamme. Romans chapter 12 verse 14 ga dinga kumjiu, kakap mai nai kap nchamlo, chunwi mai nai chunwi nchamlo. Chiusai paliu kap mibo jengniu, paliu naona, paliu kikhun mai, nchungjiu kapjiu bamme. Simai nai thainai Liangmai Baptist Community Langkataomai, aliu di, paliu jengniu aliu, as church, as Christian, aliu di, sibo gu share si luto cham bamme. Di paliutu dinkhai nibo sai, paliu ringting tad mibo, paliutu kam chariujiu, kam magenthiujiu, khatdi paliutu kam maha kamibo haisira, paliu sira innocent chamai thiujiu ha mibo-e. Chiudi aliu maning wangsai, paliu sira Naga mai kathiubo jengniu, paliutu kam maha mibo-e. Paliu gu kamaobo, paliu puipiu gu kamaobo, paliu kidungmai gu kamaobo, paliu rammai gu kamaobo wa khatdi hai, chiudi Naga mai kachiubo jengniu paliutu kam maha mibo-e. Sijengniu paliu lamga aliu maning khaijiu aliu lung makjiu-e. Chiudi paliu si chamai kawi mai-e, Tingwang tu macha mai-e, Tingwang tingthiu mai-e, Tingwang tu kamalum mai-e, chiubo aliu mathiuniu si-e. Sijengniu paliutu thainai aliu respect thiu-e, we honor them. Paliutu chakhuang thiu-e, palamra paliu si Khrista gu ambassador thiu thiujiu paliu ringting loi mibo-e. Sai paliu si kadihpiri gara pakak khat jengniu wangbo-e, chiudi paliu gu permanent citizenship sira in heaven. Tinggen gu member thiura, tinggen gu citizen thiura, bo lamjiu paliura tad mibo-e. Chiubo thainai aliu maningtao khai kanibo bamme. Sigasu paliura, they serve God faithfully until their last day. Paliu Tingwang ten thiu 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 bamjiu paliu ringting loi mibo-e. Sijengniu paliu jengniura crown of life, haise Bible ga dinga kumjiu, karingbo pirun si paliu jengniu Tingwang kadinga bamrabo-e. Paliu kanambo katang, paliu ringting kahabo tang, paliu siusi kaloibo katang, paliu Tingwang ten thiu thiujiu, Tingwang tu malum lumjiu paliu tad kamibo jengniu. Sigasu they endure suffering till the end of their life. Paliu khengjiu genjiu paliu siusi katabo katang paliu se, mikremai bingana khengjiu genjiu khai mibo-e. Sijengniu paliutu Tingwang niu rankhai ra-e chiubo si aliu malumme. Haise aliu gu kakheng-e chiubo di mathiuniu kho dinkhai-e. Chiusai, thainai aliu haiga wang kabam mai, aliu tuhoi mathiu se, haibo khang charo nkiujiu, di paliu kikhun khatdi aliu paliu sailam, ringjiu kabambo Liangmai, Zeliangrong mai, Naga mai, haimai mathiutu maningtaojiu tuhoi aliu kam madubo ngam haise aliu kamleng kamne. Chiusai haibo candle si mathiu khuga wang tang kam mine, chiusai aliu chalui khat thiune. Haibo lui si thiulujiu aliu mathiu mass copy pare bamne. Chiujiu iniu akhulam chuna candle si tikhaine. Chalui. Aliu tinggen wang tangsai, dejiu mathama lajiu bamralo. Jesu tu ngao tasai, chari ngambo lui si thiune. Aliu tabin tadbo tingga, kamwang ni Tingmai loina sai, wakadi wanglan lakge. Aliu tinggen wangtang sai, dejiu bamra, mala jiu bamralo. Jesu tu, maoda sai, chari ngam bali sichiune. Jesu aliu masuangga bam, paniu wibo ngao jine. Kachia ringmun le Jesu ne, benrokwi aliu tadra. Aliu tinggen wangtang sai, dejiu mata mala jiu bamralo. Jesu tu, maoda sai, chari Nala mama rapiu Jehovah Tingwang, nangtu di thonkiu-e. Nang makumbo jengniu, nang chari sabo jengniu, nthainai pati pui lo pui hai kai. Rapiu, Liangmai rapiu pui hai kai tao lo bam-e. Aliu rapiu pui mai, rapiu Jesu Khrista tu rapiu chiu lungkhai na bam pui mai. Aliu rapiu pui mai thainai. Aliu singna pui mai. Aliu mi pui mai. Aliu Jesu pui mai. Aliu mi pui mai. Rapiu nang-e, aliutu manang khaira rawang siniu ronna-e, nang khuga maza, wa kagadi, aliutu rankhaira, aliutu kumkhaira, aliutu kikhaira, hai chiujiu, aliu wangga, hai kachang kengna, hai walan kengna, hai kalungchun kam di kam matai kha kulibo, nang kam tingkam jengniu, Tingwang niu tudi thon kiu-e, Rapiu hai chiujiu, thainai aliu di aliu ramga, aliu jatmai, khatdi aliu kadihga, aliu paopiu ramga, khatdi aliu Tingwang ga, haikumbo tasi kasabo, Rapiu Tingwang, dinsi kalabo, maningtao kalabo, haikumbo, kaikhai aliu mathiu wangjiu, chunchamjiu, ladkhat thiujiu, lungkhat thiujiu, Tingwang nakhuga paokhai kamibo rathoi, nabam tinggen tangbo chiukhai bira, nana piu pumlibo Nazareth mai Jesu Khrista jengga. Amen.